Shawng nan Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re ai. Rai jang dai ni anhte aten kadun mi la nna Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang lu na matu, myit anhte hti ai Esaia myihtoi laika daw ba 32 kaji 6 kaw na 8 lapran kaw rawng ai. Anhte hti sai, tsawmram mi yak ai hku na hti shalai kau sai, anhte Jinghpaw laika n hti n man na mi re, no, chyawn chyin man na mi re, English laika, Japan laika, no, yu kau na mi re, tsawmram mi yak ai hku na anhte hti shalai ngut sai. Ndai gaw anhte chye na lam na re ai, n chye na kau lam na re ai. Rai ngut, ndai gaw hpa baw tsun nga ai, ngu ai lam ni hpe jawm myit mang lu na matu, ngai ga baw hpe gaw shawang myit hte daw jau ga, ngu na dai hku ga baw hpe la da hku rai, Myen hku lama byan ga nga yang, myit a taya a hpyin sekat ja zu, ngu na dai hku mai tsun ai ga rai nga. Shi a lachyum gaw ndai hku rai wa na nten ngu na dai hku tsun yu. Rai sa, rai jang gaw, dai ni ndai mungga hta hkan nang ai ga hkaw masum daram hpe tsun nna anhte jawm myit mang ga ngu rai. Rai gaw, ya dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe ndat na anhte lam hpe madung dat nna myit re shaloi, dai ni dinghpring ai mungdan ngu ai ni nga ai da, n pyaw ai mungdan ngu ni nga ai, yak hkak ai mungdan ngu ai ni nga ai, grai simsa ai mungdan ni ngu ai nga ai. Rai jang gaw, ndai ni gaw kaning re kaw na byin wa mabyin masa ni rai ta ngu shaloi, dinghpring ai ni up ai mungdan, dinghpring ai ni up ai nawku hpung, dinghpring ai ni up ai dinghku, dinghpring ai ni woi awn ai uhpung uhpawng gaw grai simsa ai, grai ngwi pyaw ai da. Myit n su ai ni woi awn ai mungdan, myit n su ai ni woi awn ai nawku hpung, myit n su ai ni woi awn ai uhpung uhpawng galoi n pyaw, rup rup rak rak, anhte Myen mungdan myit n su dik ai ni woi awn ai majaw, rup rup rak rak nga n pyaw dik ai, nga hku rai nga. Rai gaw, ndai zawn re lam ni nga ai hpe, dai ni anhte kamsham ai ni a maga hku nna, kaning re myit hte daw jau yang wa, dinghpring ai mungdan ngu nna masat mai ai, dinghpring ai nawku hpung ngu nna masat mai ai, dai ni woi awn ai uhpung uhpawng re ngu nna shagrin la mai na rai ta, ngu ai hpe myit dum lu na matu re. Rai gaw, myit hta tsun ai hte maren dinghpring ai mungdan ngu gaw kaning san ai hpe tsun ai rai ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang a mungga kaw rawng ai laru marang shingbyi shara tai ai. Laru marang ngu gaw mungkan ga na lawkadan taya hpe tsun ai. Lawkadan taya go nyeng ze daw neya, dai hpe dai zawn re shara hpe tsun ai. Dinghpring ai ni up ai nawku hpung mungdan gaw laru marang shingbyi ai shara tai ai. Lawkadan taya ne aya hkating go jaw lun nai daw, e ni lawkadan taya go jaw lun nai daw naingan, ti neya, hko hlon ya hpyit de, Myen ga hku nga yang dai hku tsun na hku rai nga, ndai re hpe tsun ai, ngut na hpa baw re shara tai na ta? Dai shara gaw grai hkun hkraw ai rai timung, dai shara gaw grai katsi pyaw ai Myen ga hku tsan ye chyawng nga i, tsan chyawng, lui ai shara hte bung na re. Grai mungkan ga n pyaw ai, rai timung, dinghpring ai ni up ai, myit su ai ni, salang ni, shawang myit rawng ai ni woi awn ai shara kaw gaw, dai zawn byin ai, grai hkun hkraw ai shara kaw re. Rai timung, dai shara kaw lui taw nga hka zawn, katsi pyaw na re ai. Zaibru jang kaw rai timung, manu mana shingbyi shara tai ai lunghkrung zawn rai nga na re. Dai gaw, myit su ai ni, dinghpring ai ni woi awn ai mungdan nawku hpung shara hpe tsun. Ngut jang, myi n mu ai ni pyi naw gaw, myi san hkra, hpaw wa lu ai, chye chyang wa lu ai shara tai ai. Dai ni anhte Myen mungdan kaw gaw, myi n mu wa, grau n mu mat ai rai nga. Myi kaw na anya u, grau anya wa re ai mungdan rai nga. Myi kaw na sha n zet ai u, grau n zet mat hkra re ai shara rai nga. E, dai zawn byin ai shara n re ai. Dinghpring ai myit su ai salang ni woi awn ai shara kaw gaw, dai hku n byin ai. Na n san ai wa pyi chye madat ai. Tsun mayu gaw, na maja de du daung ma, na le, pyaw saga go, na htaung nai de, na le nai de, kya nai de, ngu ai masa rai hku rai. E, ndai gaw, myit su ai up ai ni, myit su ai ni woi awn ai, shawang myit rawng ai ni daw jau ai shara kaw, dai zawn byin ai. Ma ai wa a shinglet ni hpaw wa ai, sun a tu mya, na n-ga n mai shaga ai ni a shinglet ni shamu wa ai. Dai gaw, myit su ai ni woi awn ai shara kaw, ndai zawn byin lu na re ai. Rai timung, mana ai ni woi awn ai shara, myit n su ai ni, shawang myit n rawng ai, tingkyeng akyu hkrai tam ai ni a shara kaw rai jang gaw, n pyaw ai hta, kaja nan jai dali anhte Myen mungdan na lam anhte shingran pra pra mu. Ya dai ting kadai hpa majaw n pyaw ai rai, i, hpa majaw jam jau ai rai, hpa majaw anhte kyin dut ai rai, hpa majaw zinyam zindam kata hkrum ai rai, hpa majaw n ging n dan ai, si n ging ai ni si ra ai rai, hpa majaw ma ndai ni, ndai zawn re, asak 17, 18 re ni, manu mana jawng dung hpaji sharin nga ra ahkying ten hta, hpa majaw sanat hpai na shawng lam de sa ra ai rai. Dai mana wa woi awn ai mungdan re majaw re. Nga hku rai nga. Dai majaw, ndai mana wa gaw hpa baw tsun na rai ta? Ndai mana wa hpe gaw, Chyum laika gaw, dan re wa hpe gaw, salang ngu na n tsun ai. Mana myit rawng ai wa hpe salang ngu na n tsun ai. Tsun mayu gaw, dai zawn re, n dum n gring rai na manya bu wa hpe, myit su ngu na kadai n masat ai ngu na tsun mayu ga, dan re wa shawang myit rawng ai ngu na masat na lam n nga ai. Ngut nna maji ai wa hpe, kan dai wa gaw grai kaja, grai myit su alu shin re ngu na kadai n tsun ai ta? E, matan ma kat si kut de pu gu gu, ada dage maha alu shin lu, badu ma machyi ju bu de. Mawk, tinang a matu sha hta bang na hta myit let, maji ai wa gaw, n jaw gu e. E, dan ai wa hpe alu shin ngu na shagrau na lam n nga ai. Esaia myihtoi laika daw ba 32 kaji 2 kaw na 5 lapran hta hti yu ai shaloi, ndai hku rawng ai hpe mu lu hku re. Hpa majaw dai hku byin ai ta? Dai mana ni gaw galoi mung matsa mawa ga hkrai tsun ai ta? Kawsi hkrum ai ni hpe grau hpang gara wa hkra, grau kyet si wa hkra, shi galaw ai, kyet si wa na matu galoi mung hpaji daw ai, di lu ni dukhka yauk awng, di lu ni singye de hte singye awng, di lu ni ngat de hte ngat awng, amying ajan htau de shi de. Manya ni ta, dan ni, nang tinang na tinang hkawhkam mara la ngu gaw, dik sai ga rai nga, gade manya ngu, Chyum laika gaw mung rawng ai e, Adonia ngu wa, 1 Hkawhkam laika daw kaba 1 kaji 5 kaw rawng ai, tinang na tinang hkawhkam aya dang la, dai zawn re ai hpe masha kaja nga, shawang myit rawng ai myit su ngu na kadai masat ai hku rai. Ndai wa gaw hpa baw hta galaw ta? Manang wa hpe grau nna sharu shatsang na matu sha myit ai. Shi galoi mung dai hta myit taw, dai zawn re hpaji sha daw taw nga ai. Maji ai wa gaw galoi mung n hkru ai hku sha maw ta? Matsan mayan ni hpe masu sha na, jahten na chyu sha myit ai. Shawlumon hkawhkam a kasha ni, grai law kaw na, Rehoboam ngu la wa dai rai nga. Shi myit gade ram n su ngu gaw, amang hkawhkam nga jang gaw myit su ra sai. Myit su majaw hkawhkam aya jaw ai rai nga teng shang ai. Ating shi myit n su. Masha kaba ni, kaja nan dinghpring ai ni a hpaji daw ai hpe n hkap la, gade a ga hkap htaw shi ten rai hpawk hte pe rai ni a ga madat la, mungdan lahkawng brang, nu wa ni, grai hkrit ra lu, ndai zawn re mabyin ni, dai ni anhte uhpung uhpawng hta, nawku hpung hta, mungdan kata hta, ndai zawn re mabyin ni, grai law hkra nga ai. Rehoboam zawn re masha ni, grai nga ai. Mungdan jahten gaw brang. Ya anhte Myen mungdan gaw ngai shadu ai lahkawng sha nna nhten, ya ndai gasat hkat ngut re hpang ngai shang 10 dang brang rai na kun n chye, yawng reng 14 re ai majaw, tai ne pyi ne 14 hku nga majaw, 14 hku wa byin wa na kun gaw n chye. Ndai hku re. Dai majaw, dinghpring ai hku na uphkang lu na matu, shawang myit rawng ai hte daw jau lu na matu, dai ni kamsham ai uhpung uhpawng hta gaw dai ra na re, ngu nna tsun dan da hpe mu lu. Salang myit rawng ai hte daw jau ra na re, myit su myit gawp ai myit hte daw jau ra na re. Kraw lawang kata kaw na katu pru ai sharawng awng ai lam hte daw jau ra na re, dai amu gaw grin na re ta? Mi anhte hti kaw lawm, dai amu gaw grin na re, taw, mi anhte jawm hti laika aw jahtum kaw, mai kaja amu dai gaw grin na re. Myit su ai salang wa woi awn ai hte, shawang myit rawng ai hte, ndai uhpung uhpawng hpe, ndai nawku hpung hpe, ndai mungdan hpe daw jau ai rai jang, dai grin na re. Ga shadawn, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 41 hta, Yosep a lam anhte chye, yawng chye. Yosep gaw shi a kahpu ni htaw Egutu mung de, ndai Midian hpaga la ni a lata kaw mayam hku na dut sha gaw, rai tim shi n pawt. Hpa galaw rai, htaw na atsawm sha mai kaja magam mung hte, myit su myit gawp ai hte, shawang myit hkrai dam lada hte wa daw jau shaloi, hkringmang daju tai mat. Egutu mung a hkringmang daju tai wa, Hpara u a manu mana kamhpa ging ai hkawhkam e, ningtau hkawhkam aya lu la, dai ni na prat kaw Prime Minister nga ai, wunji juk tai ma. Dai ram re ai hkik hkam ai amu galaw, hpang jahtum shi a kahpu kanau ni hte hkrum ai ahkying ten hta, shi tsun ai ga gaw, Karai Kasang galaw nu ai. Dai rai sai, myit su ai ga gaw, shawang myit rawng ai myit masa gaw dai re ai. Dai zawn re shawang myit rawng ai majaw, ndai Yosep ngu la wa Prime Minister byin wa re. Lama na gaw, manu mana re nga yang ma, tinang na tinang hkawhkam sha n tang la dingsa sa gaw, hkawhkam tai wa na lam n nga law. Tinang na tinang sha n shagrau la jang, shagrau na masha mi n nga law. Rai timung, shawang myit hte daw jau ai ni hpe Yehowa Karai Kasang shagrau ai ngu gaw, htaw mayam hku sa dut kau ai rai timung, manu mana re wunji juk tai wa ai. E, dai hku daw jau ga, ngu na mungga gaw dai hku tsun ai hpe mu lu ai. Bai Pru mat wa laika daw ba 18 hta, Mawshe hpe Yehowa Karai Kasang tsun ai ga mung ndai shai. Hpa baw tsun a ta? Agyi salang, latsa up, hkying mi up, dan re agyi salang lata na matu re shaloi, nambat langai Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, myit su ai ni hpe lata na, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna myit su ai, sake manawn n sha ai, lat ma za ai lu, kaya kaw i, mungkan hta gaw lat n sha na matu tsawmra yang, anhte hpung up sara ni mung lat sha wa rai lu. Tsa ik htat htat jaw ai ni hpe galoi ma mani dan ai. Nanhte tsa ik n htat, htat htat n jaw majaw ngai n mani. Jesu n chye re yaw. Hta ta tsun ai re. E tsun mayu gaw lat sha ai. Lat n sha ai, dan re ni hpe lata mu, sadi jahka chye, myit su salang, kaja nan shawang myit hte daw jau chye ni hpe, ndai ni hpe up na matu lata u, ngu Yehowa Karai Kasang gaw Mawshe hpe tsun. Rai wa, ya dai ni anhte hpe Yehowa Karai Kasang lata da gaw, shawang myit rawng ai hte, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, sake manawn n sha sadi dung chye ai hte, sadi jahka re hte daw jau na matu re ai, ngu hku na, Pru mat wa laika daw ba 18 kaji 25 ni hta ndai hku mu lu re. Dai hte maren, Madu Yesu Hkristu tsun ai, Mahte kabu gara shiga laika daw ba 24 kaji 45 hta, hpang jahtum aten hta e, ndai dinghpring ai mungdan hte, simsa ai mungdan hta, ndai shara kaw daw jau lu na matu gaw, dai myit su ai ni hpe san da ai. Dai kaw lama anhte n lawm mat yang, kani di na, manghkang gaw dai rai. Dai Yehowa Karai Kasang Madu Yesu Hkristu shi daw jau lu na matu san da ai kaw, anhte lawm lu na matu gaw, dai ni na hkying ten hta, naw hkrung nga ahkying ten hta, si mat ai hpang she, Karai Kasang hpe shakawn mayu ai, choir mahkawn mayu ai, nawku jawng sa mayu ai, မရတော့ဘူးလေ။ သေပြီးမှပဲ ဘာမှလုပ်လို့ မရတော့ဘူး။ အေး၊ dai majaw မသေခင်လေးနာမှာ ဘုရားကျောင်းလာပါ။ မသေခင်လေးနာမှာ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါ။ မသေခင်လေး အတောအတွင်းမှာ ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းပါ။ မသေခင်လေး အတောအတွင်းမှာ သက်သေခံပါ။ မသေခင်လေး အတောအတွင်းမှာ မေတ္တာတရားအားဖြင့် ဆက်ကပ်ပါ။ Dai rai nga. Grai loi ai, i, grai loi ai. N si shi ai shaloi, dai sha mai ai. Si ngut ai hpang gaw Karai Kasang gaw sorry rai sa. Yesu gaw sorry sha. Dai hpe tsun dan da hpe asan sha mu lu ai. Dai hpang jahtum na chyum laika, Mahte daw ba 25 hta tsun ai. Myit su ai ni gaw, pyengdin hta sau ma bang nna la ai. Dai ni gaw, hkungran gawk lu shang ai. Num mahkawn marai 10 a lam hpe Madu Yesu Hkristu ga shadawn jaw nna, tsun tawn da gaw ai, asan sha mu lu na re. Ndai gaw yu shaloi gaw, myit n su ai ni marai manga, myit su marai, myit n su ai ni gaw, o, o, nga nga ahkying aten hta, o gaw yup bukbak taw nga, nawku jawng n sa, sa timung hpang hkrat, mungga ngut ai shaloi she du, o ya, du wan lam wa, lama shang wa ang yang sorry yaw, kumina sai ni, ga shadawn tsun ai gaw, ga shadawn tsun ai yaw, ga shadawn tsun ai, ndai gaw, nani ai, kalang lang, ndai ang mat mat rai nga, sorry yaw, kumina sai ni, tsun mayu gaw, dai re, htuk bukbak taw nga, la, kajan na yup bukbak taw nga, dai la nnan du wa hte, dai marai manga, nanhte hpe ngai n chye ai. Asan she wa ka nai nga e, dai hku nga ra nga. N chye she nga lu, rawrap sha re. Ngam nga ai marai manga gaw myit su ai. Myit su ai majaw, ndai marai manga gaw atsawm sha hkungran gawk de lu shang ma ai. Shanhte a pyengdin gaw wan mung shachyi tawn da ai zawn, shan gaw sau ma naw lang da shi ai. Ndai re lu ahkyak ai gaw, ကိုယ်တိုင်လည်း လင်းတယ်၊ တကယ်လို့များ ဆီကုန်သွားလို့ရှိရင် မီးစာကုန်သွားလို့ရှိရင် အဆင်သင့် ထည့်ဖို့ ဖြည့်ဖို့ ဆီပါရှိတယ်။ Dai ahkyak, dai majaw, dai ni anhte nawku hpung ni, uhpung uhpawng hta e, dinghpring ai hte simsa ai, shimlum ai shara, grai pyaw ai shara, byin tai lu na matu gaw, ya ndai kaw dung nga ni langai hkrai gaw, shawang myit hpe arang shatai nna, daw jau yang chyu sha, anhte shawng lam hta kabu hpa nga na re. Dai n rai jang gaw, mana wa gaw matsa mawa ga hte n kaja hku hkrai hpaji daw ai. Dai kaw gaw anhte n lawm ga, ngu na, gaja nan shawang myit majing hte daw jau let galu kaba wa ga, ngu na ga saw let hpungdim ai hku re. Mungga na la ni yawng ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.